Stz'ib'al ab'xub'al Popti'. Chintiyoxhli teyet an, Ros Cantel hinb'i han, a'om kuyum hin an. Yinh hune' hab'il ti', xhjichewej kokuyb'anil yinh hej tz'ib'al ab'xub'al Popti'. Johtaj ta 31 stz'ib'al ab'xub'al Popti' ti'. Haktu' xin, xhjichewej yinh a, awal; b', b'itx; ch, chem; ch', ch'ik; e, eh; h, hom; i, intam; j, janma; k, kape; k', k'ot; l, lujum; m, max; n, nam; nh, nhal. Tinanh, lanhan kotxolb'an hej stz'ib'al ab'xub'al Popti'. Johtaj xin ta kaw yilal yehi, haxkami ch'oknikoj yu nixhtej unin b'oj heb' ya' kuywahom. B'aytu' xkonh kankanoj ho', yinh o, ome; p, pech; q', q'alem; r, ros; s, sam; t, tunuk; t', t'iw; tx, txame; tx', tx'i'; tz, tzu; tz', tz'ib'; u, uwe; w, wexe; x, xapun; xh, xhalu; y, yelaw. Haxa tinanh, lanhanxa kolahwi yinh hej stz'ib'al ab'xub'al Popti' ti', yaj ay hunxa ni'an, a, jiq', yewal, ha', te'. Hat ch'oknikoj yinh stanhb'al tz'ib' tu'. Yuch'an tiyoxh.